Centrafricaine, Centrafricain, molenge ti kodro, ngbonga ni alingbi awe. Ngbonga 7:30 ti laposo so, ni laa laso mbi iri ala titene e sara fini cours magistral so mbi tene na lakue mbi tene ayeke les enseignements de l'histoire et de l'éveil de la conscience nationale. Laso e yeke tene tënë na ndö ti ye ota. E yeke tene tënë ti mama ndia, constitution ti kodro ti e so aye ti gbian ya ni. Fade e yeke tene tënë na ndö ti ita ti e, Maître Nicolas Tiangaye so ayeke kota wangbanga, wagbungo koko, so lo yeke juriste et en même temps lo yeke avocat, ancien bâtonnier, ancien président de la Ligue nationale des droits humains. Après fade e yeke tene tënë na ndö ti président ti MLPC, monsieur Martin Ziguélé, ita ti e so azo mingi ahinga lo tongana so azo mingi ahinga Maître Tiangaye. Fade tongana e tene so kue awe, fade e yeke ko nda ni. Mbi bara ala kue, ala so ala ga ande gbani gbani titene ala ma tënë so mbi tene na ala. E yeke na ya ti république so démocratie aga daa awe. Vive la démocratie. Baa, démocratie ayeke si amolenge ti kodro apeut titene ala bungbi tere ti ala, ala apika patara, ambeni ayeke na mbage ti majorité, fade ambeni ayeke na mbage ti opposition, titene ala animer vie politique na kodro ti e ndali ti nzoni duti ti apeuple centrafricain. Bien, e yeke londo na ndö ti constitution titene e gboto ya ti tënë ni ayo pepe. Kodro ti e ayeke laso, mbi pensé, na constitution ti le 30 mars 2016, e marqué na ya ti sixième république. Tongana amodifié constitution, e ngba gi toujours na ya ti même république ni. Tongaso constitution ti la France, parce que mingi azo aga tene tënë atene gi tënë ti la France, les petits Français. Fade depuis 1958 jusqu'à laso, ala modifié ni mingi, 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 mingi. Mais ayeke kota réforme ape, angba toujours gi cinquième république. E so e ga na peko, e ga e doublé ala, e si na sixième république. Ni laa, si mbi trompé, fade ala tene na mbi. Hein? Bien. Constitution ayeke na temps ti Dacko. Mais na temps ti Dacko lani so, asociété civile ayeke ngangu ape. Asyndicat ayeke ngangu ape. A-influenceur de décision ayeke ngangu ape. Ala ma, azo so lani ala kue na aDavid Dacko si ala sara si e wara indépendance, ala kue ala baa ndo tere gi na hange. Ngbii Bokassa aga asara coup d'état. Lo do ya ti constitution ti David Dacko. Zo azi yanga, lo sara constitution ti lo. E gue na ni ngbii jusqu'à lo ke forme ti État ti e. So e quitté république, e ga na ya ti empire. Tongana e ga na ya ti empire, donc aye so Boganda asara lani kue so alingu awe. Même si e ngba ti utiliser devise ni, e ngba ti utiliser drapeau ni, lani Bokassa déjà acomposé hymne national ti empire awe. Amolenge akomanse ti manda awe. Fade tongana lani lo ngba ka na ku juska laso, ka peut-être drapeau ni achangé, hymne ni achangé, devise ni achangé. Mais tongana Dacko akiri aga, arétablir république, asara mbeni fini constitution. C'est ça, hein? République ayeke évoluer gi tongaso. Empire banni, république naissante. Mais tongana Kolingba aga si aga kinda Dacko awe, par passation de service, ça tout le monde le sait. Mais lo kinda Dacko awe, lo mu kodro, nyen laa Kolingba asara? Lo gue na constitution ti Dacko ngbii asi na mbeni laa, lo wani, lo hunda référendum. Atene il faut amolenge ti kodro kue abungbi tere ti ala, asara mbeni fini mama ndia, titene e zia lege ti mama ndia ti so gi depuis MESAN ngbii aga si na ni awe. Fadeso il faut e sara mbeni mama ndia so ayeke na forme ti république so lo yeke na ndö ni. Zo azi yanga ape. Et puis lo ga ti sara référendum ni, lo tene na ala d'avance, atene tongana ala voté oui na constitution so, kanda ala voté ni tongana président awe. C'était ça. Ayeke vene wala ayeke vene? Azo aga voté oui. Kolingba atene comme ala voté oui awe, donc ala voté ni, ni ga encore président ti ala ti gue na ni, hein? Arépublique la ayeke changer oko oko laa, hein? Mbi pense Dacko 1 ayeke première république, Dacko, Bokassa deuxième république, Dacko troisième république, Kolingba quatrième république, Patassé aga na cinquième république na 1995. C'est ça. E ma bien. Mbi ye fadeso titene mbi tene tënë so e si na 1995 awe. Na 1995, ayeke MLPC la si amu pouvoir. Président ni ayeke zo ti MLPC. Premier ministre ti président ni lani ayeke zo ti MLPC. Deuxième premier ministre ni ayeke zo ti MLPC. Troisième premier ministre ni ayeke zo ti MLPC. Mandaba MLPC. Koyambonou MLPC. Gbezera-Bria MLPC. Na poko ti Gbezera-Bria ayeke ita ti Anicet Dologuélé na le ti mbeti lani MLPC. Cinquième premier ministre ni ayeke ita ti Martin, MLPC. Mais tongana Patassé amu pouvoir, lo mu pouvoir na lege ti démocratie, so ayeke taa suffrage universel. Zo ti dengo kite ni ayeke pepe. Lo hunda titene a modifier constitution. Il y avait l'opposition, hein? Il y avait le RDC, le FPP de Goumba, agba ti aparti ayeke daa lani. Gba ti aparti. Aparti ti ita ti e PWA, ADP ayeke daa. Acoalition nde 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 ayeke daa. Tongaso e yeke baa laso so. Mais Patassé atiri mbi, MLPC majoritaire à l'Assemblée nationale. Même si il y a eu du koutoubari dedans, ala yeke na Assemblée nationale so ala yeke majorité. E gue na référendum. A voté pour la première fois en Centrafrique mbeni constitution so ayeke ti aspiration ti peuple centrafricain. C'est-à-dire que peuple centrafricain so MLPC aga libérer lo na gbe ti monopartisme, et en plus encore monopartisme multitendanciel. Azi amolenge na gbe ti dictature sanguinaire ti Bokassa. Parce que MLPC, lakue mbi yeke gonda ala. Ala ku titene ala mu pouvoir awe si ala créer parti pepe. Azo so kue acréer parti, ayeke azo so ala mu pouvoir awe si ala créer parti. Même laso, Dacko aga ayeke MESAN na continuation ti Boganda. Bokassa acréer parti ape. Lo ga gi na continuation ti MESAN. Dacko na fini mandat ti lo so lo ga lo kinda Bokassa awe, si lo zi tere ti lo na ya ti MESAN titene lo créer UDD, il faut ala gi iri na mbi biani, ou MDD. Normalement e yeke caricaturer ni tene Mouvement David Dacko. So parti ti lo laa. Première fois titene mbeni président asigi na ya ti mouvement ti MESAN, titene MESAN ague ati biani laa, Dacko asigi na ya ti MESAN. Kolingba aga amu pouvoir awe, si plus tard lo ga ti sigi na Rassemblement démocratique centrafricain. Maintenant lo sigi na Rassemblement démocratique centrafricain, ajeune ti lani so, donc so laso ayeke aMboli-Goumba na akosi Mati, wala na akosi Pâques, wala na ambeni ajeune aux dents longues la, so laso yanga ti ala aza mingi so, ajeune ti lani so ti temps ti Kolingba so, kue ayeke gi a-intellectuel, ayeke aprofesseur ti université, Ayeke adocteur en philosophie, ayeke azo tongana, iri ti lo quoi, lo yeke la mbeni premier ministre. Hein? Iri ti lo ayeke girisa mbi na ndo so, Jean, paix à son âme. Mais lo yeke premier ministre lani, lo yeke président ti parti ti PUN. Hein? Mo ga ti ma, ambeni azo tongana aTeya so, docteur en chimie. Ala so laa ala yeke nduru na tere ti Kolingba. Mo ga ti ma, docteur, iri ti lo laa na ndo so, Gomina Pampali. Ayeke ala so ala finir étude fraîchement. Ala ga si ala entouré Kolingba titene ala consolider pouvoir ti lo. Mais na ya ti jeunesse fougueuse ti ala, ala tene il faut Kolingba angba gi na ya ti monopartisme multitendanciel. Que mo yeke na parti ti mo na mbeni ndo, il faut mo ga gi na ya ti RDC. Mais mo peut ti tene mo yeke na opinion ti mo. Mo ma, ge so aga mbeni sorte ti blocage. Ce blocage-là était dû à l'appétit grandissant plutôt de ces jeunes qui venaient fraîchement des grandes et prestigieuses universités françaises. So ambeni ayeke pika kate ti ala ni so, je suis ressortissant de Sorbonne, je suis ressortissant de, je ne sais pas, Jussieu, j'ai fait école polytechnique ici, j'ai passé mon doc. Mais les gens qui venaient fraîchement là, ils venaient de France. Hein? So ayeke kodro ti démocratie. Hein? Kodro ti droits de l'homme. Hein? Kodro ti liberté d'expression. Mais l'heure so ala si na Bangui awe so, li ti ala agirisa ye so tout awe. Hein? Ala ga ala li na peko ti Kolingba awe. Premier ye so ala sara gi, c'était ça. Hein? A-ita ti mbi tongana président ti délégation spéciale ti ville ti Bangui, Nakombo. Nakombo revenait fraîchement d'un pays socialiste, hein, avec plein de discours qu'il a appris des gens qui, pour caresser Ceausescu dans le sens du poil, lui des discours qui fait endormir tout un peuple. Azo tongana a-ita ti mbi, maire ti Bangui, hein, lo ga nduru na tere ti Kolingba, hein. Ala excusez mbi, c'est les aléas. Donc, azo tongana aNakombo so, mbi kiri na ndö ni, na Pampali, na lo so lo yeke président ti parti PUN, iri lo agirisa mbi awe. Hein? Ala so, ala laa lani, au lieu titene ala ga na anzoni idée ti démocratie ti kâ, mais ala ga ala confondre tere ti ala na ya ti parti unique. Awe, ala diriger Kolingba gi na ya ti parti unique jusqu'à Kolingba ague aperdre pouvoir. Hein? Mais à partir ti so Kolingba aperdre pouvoir awe, na 1995, mbi kiri na ndö ni. Le MLPC, le pouvoir du MLPC, hein, so lo lutter na ya ti clandestinité ngbii si na 1977 ti gue na 1979, si ala créer parti ni so. Ala créer parti so, mais ala lutter avant ngbii si ala ga mu pouvoir. Maintenant ala mu pouvoir awe, ala ye fa so mbeni constitution so arefléter réalité ti kodro ni. C'est ça. Na 1995, ala ga sara fini constitution. Est-ce que zo adécrier constitution so laa amu lege na Patassé titene lo gbo kodro ngangu? Mais akota be, a-opposition systématique ti kanga lege na lo, tënë ti aye ti apétrole, tënë ti azo so aye ti gue na poko ti la France titene angba toujours na gbe ti ngba ti la France, ala gue ngbii jusqu'à ala kinda Patassé. Mais na ya ti constitution ti 1995, article ti so asara da kâ atene tongana mo ye ti ga président, asara da atene nyen? Hein? Mbi poser question so na mo, honorable Dologuélé. Mo laa mo yeke premier ministre lani so mbi Gouandjika, na Kolingba, na Massi, paix à son âme, paix à l'âme de Kolingba aussi, na Derant Enoch Lakoué, na Abossolo, hein, na Goumba, lani e gue ti de gaba ti ga gbia ti kodro, e gue ti challenger Patassé. Nyen laa awara e, nyen? Hein? Monsieur Anicet Dologuélé, nyen laa awara e, nyen? Mbeni article so ayeke na ya ti constitution so peuple lani avoté na référendum atene tongana mo ye ti ga gbia ti Centrafrique, il faut mo yeke gi centrafricain oko. Mo na mbeni nationalité nde pepe. Hein? Asara daa bien. Il faut mo gi na nationalité oko. Mo so mo na nationalité use, mo peut ti ga ni ape. Mo peut ape. Hein? Et asoupçonner mbi, asoupçonner Kolingba, asoupçonner Massi, so atene e ota so, e yeke na double nationalité, et puis ahunda na cour constitutionnelle titene ainvalider candidature ti e. Hein? Une commission rogatoire a été faite pour aller à l'ambassade de France et à Nantes, dans le fichier central là-bas, ti baa si réellement e yeke na certificat de nationalité lani so. Mais e gue na ngbanga ngbii, ala wara preuve ni ape. Avocat ti mbi lani ayeke maître Zarambaud, paix à son âme. Lo yeke avocat ti Kolingba aussi. Hein? C'est ça, c'est ça la vérité. Hein? Constitution ti 1995 ayeke meilleure constitution so asara na régime démocratique. Régime so ayeke apeuple laa avoté président ni, ayeke apeuple laa avoté adéputé ni, anommé adéputé ni nommengo tongaso laa na temps ti Kolingba so ape. Ayeke apeuple laa avoté Patassé, apeuple laa aconstitué assemblée lani si asara constitution. A zo wa laa abuba constitution so, zo wa? Hein? Na 2004, Tiangaye, maître Tiangaye, excusez-moi, a fait un aveu. Il a fait un aveu dans leur conférence de presse que constitution ti 2004, lo laa lo yeke na base ti sarango ni. Constitution ti 2004. Parce que l'heure so tongana ala ga awe, ala ga zia charte constitutionnelle na sese. Azia charte constitutionnelle. Tiangaye a lutté. Maintenant, ti mu crédibilité na François Bozizé, atene il faut lo mu premier ministre, hein, ou vice-président, premier ministre ti Goumba. Hein? Titene non ndo adengi, tout ça là. Hein? Mu Goumba so gi tongana fusible. Hein? Maintenant, maître Tiangaye a lutté ngbii lo ga président ti parlement ti transition. C'était ça. Hein? Et pendant que lo yeke président ti parlement ti transition, c'est-à-dire ayeke asorte ti adéputé, hein, nommés, choisis, triés sur le volet. Hein. Ala laa si ala ga sara constitution ti 2004. Hein. C'était pas le peuple. C'est eux qui ont fait et ils ont donné au peuple pour voter. Hein. Parce que lani e yeke na ya ti kota contrainte. On était sous un régime encore dictatorial qui se préparait. Mbeto angba ti gbu azo na ya ti ngonda. Hein? Psychose. Il faut mo voter gi ni, il faut mo voter gi ni. Les gens avaient peur. Nous étions tous là. Hein? Parce que Tiangaye était sur ce parlement et il a fait l'aveu il y a 72 heures pour dire que ni laa ni yeke na base ti préparation ti constitution ti 2004. Et c'est dans cette constitution de 2004 qu'ils ont subtilement enlevé, supprimé l'article concernant la nationalité. C'est grave. Ge laa ala zi ni. Ala zi ni yeke. Hein? Na kodro wa si mo yeke mara nde, mo bungbi na mara ti mo titene mo ga président ti kodro ni? Hein? Impossible. Hein? Na États-Unis atene, il faut adu mo, même mo yeke américain so, baba ti mo ayeke américain, mama ti mo ayeke américain so, tongana adu mo na Centrafrique, mo peut ti ga président ti États-Unis ape. Impossible. Il faut adu gi mo kâ. Ala baa Barack Obama. Lo gagné awe so, avant titene lo prêter serment, lo prêter serment deux fois, hein. Ala gue agi na ya ti afichier jusqu'à na Hawaï, ti gue ti baa, parce que Hawaï fait partie du territoire des États-Unis. Si aga titene avalidé awe, si lo gue lo prêter serment. C'était comme ça. So ti États-Unis laa, il faut adu gi mo na kodro ni. Mais on va faire comme ça en Centrafrique, dans la réforme constitutionnelle qu'on va faire. Hein? Il faut que mo gi na nationalité oko, et puis adu mo na Centrafrique. Hein? C'est ça. Il faut mo gi na nationalité oko, et puis adu mo na Centrafrique. E yeke za na ya ti fini ni so aga so. Tongaso si mo yeke na patriotisme, mo yeke na sentiment ti kodro ti mo, mo doit ti tiri titene mo leke kodro ti mo. Mo yeke tchadien et puis mo centrafricain. Tongana entre e na Tchad e yeke na guerre, mo yeke mu part ti zo wa? Mo yeke mu part ti zo wa? Mo yeke doit être neutre. Alors que mo laa mo chef suprême des armées. Fade mo hunda mo tene amu bombe nucléaire ague abi na ndö ti afamille ti mo so ayeke na Tchad. Mo yeke soudanais et puis mo yeke centrafricain, adu mo kâ. Mo gondi mo ga, aza mo ga président awe. Mo hinga ti tene yanga ti kodro ti ala bien. Tongana aga wâ entre e na Soudan awe. C'est bon. Tu es chef suprême. Tu dois décider, i doit ti bombarder Khartoum. Afamille ti mo, ahumba ti mo, azo ti mo kue ayeke na Khartoum. Mo yeke pete bombe nucléaire, tu ne vas pas le faire. Tu ne le feras pas. Donc il faut mo yeke centrafricain, né en Centrafrique, et tu n'as qu'une seule nationalité. Maintenant, problème ayeke ape. Fade e gue ti baa ande. Donc, na 2004, ala ga ala zi article so na ya ni awe. Ala baa awe. Ala yoro ambeni article daa kirikiri so mbi yeke fa nda ni ape. Mais ague si ngbii, tongana Djotodia aga si ado le ti constitution so, nye laa apassé? Tiangaye na Ziguélé, kamba na sua, ala wara terrain, ala yeke azo ti fango zo na ngombe ape. Mbi gonda ala lani déjà na ya ti mbeni cours magistral ti mbi. Ala yeke azo fango zo na ngombe ape. Ala yeke gbo ngombe ape ti fâ zo ape. Ala yeke tene gi tënë na yanga, tënë ti kodro. Mais ambeni atënë so ala yeke tene apeut ti fâ zo. Fade mbi kiri na ndo ni ge ande ala yeke baa. Mais amitié ti Tiangaye asoudé na Ziguélé, parce que Ziguélé asauté champagne, puisque atomba Bozizé awe, puisque Bozizé laa aga abrégé pouvoir ti lo, lo sauté champagne. Lo na ala gbo tere ngangu na ya ti forum, voilà, FARE 2011. Ala gbo tere ngangu titene ala laa, façon so ala pensé que ala yeke mu kodro ni ande. Mais l'heure so si Djotodia aga amu kodro, le premier ministre était qui? Pour donner une crédibilité à Djotodia, qu'on supposait illettré, amu Tiangaye aza tere lo, alors que Djotodia n'est pas illettré. Djotodia asara étude ti lo dans un pays de l'Est. Moi aussi, Touadéra en France. On est arrivé à Bangui à peu près dans les mêmes périodes. Nous avons été intégrés dans la fonction publique sur un même arrêté ministériel. Djotodia ague na ministère ti plan comme haut cadre là-bas. Mbi gue na ministère ti télécom. Touadéra ague na ministère ti éducation nationale, titene lo gue sara kua ti amaître ti lo, ti aprofesseur ti mathématiques, ngbii jusqu'à na université. Djotodia n'était pas un illettré, hein. Mais entre parenthèses, c'était pas Djotodia qui devait être président de la République. C'était Néris Eric Massi. Apréparé lo ngbii, ala na a-Nguérékata na ambeni azo asara gouvernement ti ala ngbii si wo. Ala ga ala mu Djotodia aza daa. So ayeke mbeni kete parenthèse. Ala so ama iri ti ala so, ala hinga ayeke tene so mbi tene so ayeke vérité, ayeke mvene ape. Mbi yeke na adossier ni tout. Mais ala ga sara constitution so atene charte constitutionnelle. Mbi yeke daa. Mon frère Tiangaye, mbi na Djotodia, e lango na ya ti Ledger Plaza, lo ga lo wara mbi kâ. Mbi kue mbi yeke kâ. Mo kue mo yeke kâ. E sara gouvernement so na Ledger Plaza. E divisé ya ti kodro na région militaire so na Ledger Plaza. J'étais présent, j'étais à côté de Djotodia. Mbi na mo Tiangaye, réunion na Ndakala, na ambeni azo so angba na peko ti MLPC, na Annette Ngaïbona, na président ti PNCN so, Cyriaque Gonda. Hein? Il y a un autre, il est mort, lo yeke lani sara kua na primature. Hein? Mbi, e sara réunion. Mbi laa mbi représenter KNK parce que j'étais, mbi laa mbi yeke supérieur ti ala kâ. Les Ngol Baba, ils étaient tous là-bas. Hein? Francophonie atokua Louis Michel. E ga e tene non, ala tomba Bozizé, c'est pas bien. Louis Michel atene na e na devant ti Nicolas Tiangaye, atene: tournez la page de Bozizé. Il faut tourner page ti lo. Son départ a été programmé depuis longtemps. Tout le monde était au courant. Louis Michel, il nous a dit ça. Lo yeke ancien Premier ministre ti kâ, et puis molenge ti lo ayeke encore Premier ministre ti Belgique, et puis lo laa lo yeke représentant ti Francophonie, Francophonie laa tokua lo. E sara réunion na Ledger Plaza ensemble. On a mis le gouvernement en place. Hein? Lenga Maurice ou Lenga machin. Mbi tene il faut azia Lenga ministre. Mbi tene Ngaïbona, lo laa Annette Ngaïbona, lo li na ya ti parlement ni. C'était ça. Ngol Baba ayeke ti lo, aparti ti lo nde, PAD. Lo kue lo lutter na ya ni kâ titene ala aussi ala yeke na ya ti parlement ti transition. J'étais là, ayeke vene ape. Si tongana mbi tene vene, Tiangaye, tu viens, tu me démens. On a fait le gouvernement ensemble, on a fait la répartition des régions militaires ensemble. Hein? Tout ça là. Les Djandjawids étaient là, les Séléka étaient là, les méchants étaient là. On était là. Même le discours, le premier discours de Djotodia, il est là. J'ai participé à ça. Ayeke tokua azo titene azo ayeke sara bruit na ya ti quartier so. Hein? Djotodia a donné des instructions, hein, devant moi: allez protéger Mireille Kolingba parce qu'il y a des gens là-bas so ague ti nzi lo. Hein? Et azo ayeke exécuter, ague ndo ti Mireille Kolingba parce que azo ague ti nzi voiture ti lo. J'étais là. Azo aga na Boy-Rabe kâ, ambeni ague ti fâ da ti Touadéra. Hein? Mais ces gens-là, ils envoyaient des... iri lo so lo kui so, ministre d'État à la Communication. Iri ti lo agirisa mbi awe. Gazam Betty. Hein? Gazam Betty envoyait des soldats de Séléka pour venir protéger les maisons des anciens dignitaires. J'étais là. Mbi kpe ape. Et j'ai eu la permission de Djotodia, un sauf-conduit titene a accompagner mbi na famille ti mbi, ague mbi na aéroport si mbi gue na année sabbatique si mbi ga. Donc Nicolas Tiangaye, j'ai participé à tout ça. J'ai les dossiers de A à Z. Et la charte constitutionnelle, ça a été écrit par qui? C'est toujours par toi et un certain nombre de gens qu'on a cooptés pour être dans le Parlement, so ayeke référendum ape. Mais après, bref, asi na 2016, ge laa si quand même, il y a eu une volonté manifeste de Catherine Samba-Panza, hein, so lo sara forum à la base, mais a réussir ape, c'était sous contrainte. Président ti Tchad ayeke chauffer lo, hein. Atene il faut faire une élection bâclée rapidement, que titene e continuer na mbeni transition qui est chancelante. Président ti Tchad laa ayeke commander e lani ge. Madame Catherine Samba-Panza, lo na Déby ala tene tënë na yanga ti tchadien. Tene tënë na yanga ti tchadien. Parce que lo kono na Tchad depuis kete ti lo, molenge ni, jusqu'à na majorité, lo kono na Tchad. Donc lo yeke tchadienne na façon ti tengo tënë ti lo. Même si mara ti lo ayeke centrafricain à 100, mais lo vivre toute sa jeunesse là-bas. Il faut abréger cette transition qui chancelle, hein, qui est percée de partout. Amu yanga na lo, la France était derrière aussi. Mais lo yeke ngangu wali, ala imposer na lo Premier ministre, hein, lo ke. A imposer na lo Meckassoua, lo ke. Si ala sa Konzi mbi Mais le forum avait accouché d'une toute petite souris, c'est vrai. Azo so aga ti tene tënë, même pas une minute awe, tënë ti ala ahunzi. Ambeni atene ala yeke areprésentant ti ala, aga tene tënë 3 minutes, gi carte visite ti ala, mbi tene ni ahunzi. Et la constitution qui en est sortie. Azo kue abaa. Amu gi angbere aye so ayeke na ya ti charte ti transition na modèle ti Mali ti ga a imposer ni rapidement, écrit par les gens de MINUSCA, écrit par les gens de l'Union européenne, écrit par les Tiangaye, par n'importe qui. Ala ga façon ti diminuer pouvoir ti président, ti considérer président so ayeke élire lo ande démocratiquement comme président ti transition. C'est-à-dire que lo ye ti signer mbeni décret, il faut ministre so lo laa lo nommer lo, ministre ni asigné awe, premier ministre asigné awe, si président asigné. Si ministre ni ake ti signé, décret ti président ni apassé ape. Dans quel pays du monde ala baa mara ti constitution so? Dans quel pays du monde? Hein? E baa gi exemple ti so ni so. Dans quel pays du monde? Voilà. Et ambeni azo ayeke comprendre ape. Parce que ambeni adécret ayeke so a relevé na pouvoir discrétionnel ti président ti kodro ni. Mais il n'a plus de ce pouvoir discrétionnel. Lo yeke na ni encore ape. Hein? Parce qu'il faut trois signatures. Ayeke baa so na ndo wa? Hein? Ayeke baa na ndo wa? Mais le président élu à la base de cette constitution doit respecter cette constitution. Et il a respecté jusqu'aujourd'hui. Il respectera cette constitution jusqu'à l'abrogation de cette constitution. Et s'il y a une nouvelle constitution, il va la respecter comme tout le monde. C'est tout. E yeke dekongo senge senge ndali ti nyen? Hein? Révision ti constitution. Mbi yeke fa na ala londongo ni so alondo. Yanga ti président Touadéra azi lakue ti hunda atene amodifier constitution ape. Alors que constitution amu na lo droit, initiative ni a appartenir au président et concurremment à l'Assemblée nationale. Mais lo londo lo tene lakue ape. Mbi fa na ala historique ni. So, maître Tiangaye, maître, honorable, non, président Ziguélé, Mahamat Kamoun, Mboli-Goumba, ala sara réunion, ala gue ayeke de iri ti Doneng. Oh, lo sara ti lo cours ti droit ni na ndo wa? Lo wara ti lo diplôme ti droit ni na université ti ndo wa? Vous êtes à ce niveau-là pour dire à un jeune que lo sara cours ti droit na ndo wa? Hein? Ala zo ti opposition, zo so oko ayeke koni na milieu ti ala ayeke Anicet Dologuélé. Parce que Anicet Dologuélé afa zo so ayeke na initiative ni. Lo fa, lo tene na RFI. Zo so ayeke na initiative ti nouvelle constitution là, l'écriture là, c'est Ngouandjika Fidèle. Ce n'est pas le président de la République. Mbi na lo e discuter ndoni lakue ape. Mbi laa mbi yeke na initiative ti réforme constitutionnelle so. Et je l'ai dit sur les ondes de RFI. Na so na Boisbouvier. Mbi tene na Boisbouvier, mbi tene, oui, azo ayeke tene ti arévision ti constitution. Mais i peut ti réviser une constitution mal écrite ape. Peuple aye ti tene i gue na écriture d'une nouvelle constitution. Hein? Parce que KPN vient de naître dans cette affaire-là. Zo so alondo na ndö ti réforme ti constitution, c'est moi Ngouandjika. Na temps ti dialogue républicain, e yeke na ya ti commission ti gouvernance. Et zo kue aye pokoni, sauf l'avocat Mbiegba, ngangu molenge ti kodro ti société civile. Zo tout, mbi convaincre azo tout na ya ti salle ni. Zo tout, mbeni zo oko ake ape. Gi Mbiegba lo oko. Lo londo atene non, ni yeke yeda ape, même si tene e gue ni na plénière, ni kâ ni gue ti londo ti dekongo na ndö ni. Ni yeke zo ti société civile, ni peut ti yeda na poko ni ape. Et c'est comme ça e gue na dialogue républicain. Tënë ni ague asigi kâ, si Mbiegba alondo adekongo. Lo laa lo londo dekongo. Si fadeso Lakosso na tere ti lo aduti place oko na monsieur Bindoumi. So lo mu balle ni gi na rebond. Il n'était pas dans l'autre salle. Si alondo komanse ti dekongo, si on a calmé le jeu. Amu ni akiri na présidium, présidium atene ala yeke incompétent daa, parce que constitution atene bien atene initiative ti tene a remplacer ni constitution ayeke gi gbia ti kodro ou Assemblée nationale. Et c'est à partir de là que aDoneng akomanse ti sara amouvement ti gongo sara amu asignature ti tene ahunda révision ti constitution. Et après Doneng si ita ti Kakpayen so ayeke honorable ti Mbaïki, si lo komanse ti tene lo sara rédaction ti lo so. Voilà. Dolegele l'a dit. Mais ambeni so ayeke nguru nguru na tere ni, parce que ala yeke na pouvoir, ou na, je dis pas pouvoir, hein, mbeto ti mbi asara ala ti tene ala attaquer mbi directement. Mais mbi laa mbi ga mbi kiri na ala poko tënë ni so. Tënë ti révision ti constitution. Yanga ti président ti ape. Hein? Ti tene e clore na dossier so ge. Mais Bendunga, hein, so lo aussi lo yeke démocrate, e na lo e ke papa tënë ti kodro so mingi. Mbi na mbage ti majorité, lo yeke na mbage ti opposition. E ke papa, et puis na yanga ti papa ti e so, e ke tene ti fango zo ape. E tene ti kango zo ape. E tene gi vérité. Ye so président asara ayeke lege ni ape, Bendunga ayeke tene na mbi. Na ya ti radio zo kue ayeke ma. Hein? Ye so Bendunga ayeke sara lege ni ape, ou ye so opposition asara lege ni ape, mbi ke tene et puis e ke corriger tere ti e, apeuple ayeke ma. Azo kue aye ti tene ama gi mara ti dialogue so, gi mara ti papa so na radio so ayeke avancer kodro. Hein? Mais Bendunga alondo tongana koli, lo déposer plainte contre Touadéra. Hein? Au lieu ti tene lo déposer plainte contre mbi, contre Doneng ou contre Kakpayen, lo gue lo déposer plainte contre Touadéra na Cour constitutionnelle. ACentrafricain ahinga. Cour constitutionnelle atene lo requête ti lo so lo sara so ayeke prématuré. So na yanga ti sango atene ade ti du molenge ni ape so, mo peut ti tene wala mo vo bongo ti koli wala mo vo bongo ti wali ape. Lo ku tongana adu molenge ni awe, si tongana molenge ni so ayeke taa vraiment molenge ti Touadéra, si lo du na mbeni wali nde, fade mo peut gue sara plainte ti lo. Mais ade ti du molenge ni ape so e peut ti hinga ape. Attention, e yeke tene aussi na ya ti jargon ti e: mo de ti baa kasa ape, mo peut ti me gozo ape. Mo baa kasa, mo hinga mo baa kasa ayeke awe, si mo me gozo. Bendunga do tere ti lo ague asi kâ so, Cour constitutionnelle atene ye ni ayeke prématuré. Mbi tene so ndali ti nyen? Parce que aTiangaye, Mboli Goumba, ita ti mbi Mahamat Kamoun, na Ziguélé, na ambeni azo so ayeke nduru tere ti ala si ala sigi na mbeni fini iri ti ala ni atene bird wala iri ti ndeke laa na yanga ti anglais bird wala nye ni, mbi hinga li ti ma gre so laa mbi yeke diko ande so. Ala yeke ku kungo. Ala baa que ita ti e Bendunga a échoué awe, atene ala ye ni ayeke prématuré, ala yeke ku fade kungo Touadéra. Composition ti association ti ala so ayeke spontané ape. Ala préparé. So atene yanga sango atene ala yeke peleke. Ala yeke peleke Touadéra pelekengo ti ma tënë ti yanga ti lo. Hein? Et ala trahir tere ti ala na ya ti conférence de presse ala. Ala tene ala ku ti ma discours ti gbia ti kodro. Ala ma mbi. Et puis na ya ti discours ni lo ye tënë ti gbiongo ya ti mama ndia ti e awe. Ni laa si e bongbi tere ti e titene e ke na lo na kurugo. Mo baa. Donc ala yeke préparer lo préparerngo. Mais lo yeke gbia ti kodro. Adéputé alondo ate tënë. Azo asara mbeti pétition ague ni na assemblée. Adéputé ti assemblée, mbeti so Kakpayen asara so, ala gue na ni na conférence des présidents. Ala gue ni kâ ala ma tere, ala sara kâ awe. Assemblée nationale aye pekoni, atokua ni na gouvernement titene abaa mbeti ni so laa. Gouvernement abaa kâ mbi, gouvernement atene ah, so ala asara so ni kiri ni na ala titene ala mu na ni accord. Amu accord ni mbeni bira. Hein? Assemblée nationale so opposition ayeke daa. So ayeke creuset ti démocratie. Hein? Majorité ayeke daa. Angbene apremier ministre kue ayeke kâ. Ziguélé ayeke kâ. Dolegele ayeke kâ. Dondra ayeke kâ. Mbeni, iri ti petit frère ti mbi so. Fade ala yeke fa na mbi. Lo so si lo remplacer Mathieu Sarandi so. Hein? Lo kue lo yeke kâ. Hein? Ala zo ti hingango mbeti ni laa awe. Ala zo so ala conduire kodro na mbeni époque lani laa. Ala kue laa kâ na assemblée so, hein? Angbene aministre, hein? Tongana aZingas so, hein? Angangu aministre tongana aNalke so, hein? Ala kue laa kâ so. Mbeni zo nde encore ayeke ape. Gi ala azo ti hingango mbeti ni laa. Ala na akakpa yen, ala laa kâ kue so. Hein. Ala tene tënë ti ala na ya ti assemblée kâ. Ala gue na vote ni ngbii, majorité ahon ndo ti ala kâ awe. Papa ni ahunzi kâ awe. Fadeso assemblée atokua mbeti mbeni biri na gbia ti kodro titene lo tene lo baa, e ni ahunzi awe. E yeda na pekoni na assemblée kâ awe. Mo peut titene mo sara ye so airi ni atene une constituante titene mo préparer référendum ni, e gue daa yo. Ka démocratie ni laa. Démocratie ni laa. Amu yanga na président, atene en avant titene e sara réforme constitutionnelle tongana so Ngouandjika atene so. C'est-à-dire réécriture d'une nouvelle constitution. Parce que constitution ti 2016, c'était sous contrainte. Sous contrainte de délai. Hein? Il faut asara fini constitution. Mais nda ti tënë ni nyen? C'est bien la démocratie. Ala bongbi tere ti ala sara conférence de presse, e pika bravo. E tene baa ye so ala doit ti sara laa. Que titene ala londo atene ambeni atënë titene allez CPC pika kodro so kâ tongaso, e COSCIPAC sara mbeni ngete so, e ala so kâ na France, ala tene abuba tënë, ala forger ambeni atënë aza na li ti Ngouandjika, ala za li ti Doneng, ala forger ambeni atënë aza na li ti azo ti majorité, azo so ayeke puissant mingi titene azo ake ala. Zéro. Hein? Mais ye so ala sara so ayeke bien mingi. Ala gbo ngombe ape. Ala réunir tere ti ala, ala tene nzoni tënë entre ala, ala tene fade e yeke kanga lege na référendum ni. Fade e yeke kanga lege na réforme constitutionnelle. Hein? Mais kangango lege na réforme constitutionnelle ayeke nyen? Parce que ayeke élection binaire. C'est oui ou c'est non. Mo ti kanga lege, mo sara gba ti campagne. Gba ti campagne ti non. Non asigi awe, kanda mo kanga lege awe. Kanda mo kanga lege awe. Tongana non laa ayeke majoritaire na vote ni, kanda mo kanga lege awe. Mais mo tene mo ga ti kanga lege titene mo fâ zo si mo buba ye ti azo, kanda mo buba lege ti démocratie awe. Hein? Parce que Touadéra, il est l'émanation du peuple. Peuple laa voté lo deux fois. Hein? Maintenant, na ya ti discours ni lo tene, ni ma toto ti apeuple, ni ma tënë ti assemblée, ni ma baa azo so ayeke sara marche. Azo asara marche. Mais lo yeke gbia ti kodro, il est sensible à l'appel du peuple souverain. Lo yeke yeda na pekoni. Maintenant, tongana référendum aga awe, il y aura deux camps. Il y a des gens qui vont battre campagne pour le oui et il y a d'autres qui vont battre campagne pour le non. Et on verra les résultats. Et puis c'est tout. Et puis c'est tout. Hein? Fadeso na rédaction ti article ni. Mais il faut ala tiri ngangu titene gi nationalité, et puis mbi yeke rajouter daa titene ala ma, lieu de naissance privilégié en République centrafricaine. Hein? Si adu mo na Centrafrique, si mo yeke na double nationalité, mais na moment so mo gue za candidature mo, tu renonces à la nationalité étrangère. Renonce à ça. Tu renonces à ça. Et puis c'est tout. Mo ga Centrafricain, tu es fier de renoncer à d'autres nationalités. Mo ga Centrafricain ndali ti kodro ti mo. Maintenant, tongana mo échoué awe, ben, tu peux faire une demande de réintégration dans la nationalité que tu as perdue. La loi est faite pour ça. Où est le problème? Où est le problème? Amine Michel, tongana lo lani lo yeke na élection ti 2016, peut-être laso lo président. Hein? Hein? Mais lo sigi na passeport so adu lo na Sangmélima na Cameroun. Et puis na même date ni adu lo na Sibut. Bon, so ayeke exemple, iri ti akodro ni laa mbi tene net net so ape. Mais lo yeke na le ti passeport lo so, lo ni use, passeport camerounais et passeport centrafricain. Na le ti passeport camerounais ni adu lo na Cameroun. Na le ti passeport centrafricain ni adu lo na Centrafrique. Hey! Hey! Agbo lo na ni na aéroport. Et puis comme agbo lo na ni awe, ague monter ni jusqu'à la Cour constitutionnelle, a invalidé candidature lo. Mais c'est ça. Est-ce que ala dekongo lani? Ala opposant lani so, anzere na ala ngangu so a invalider Amine Michel. Sinon tongana a invalider lo ape, lo laa lo ga président. Lo ga président. Preuve ni ayeke so, na 2016, a invalider lo. Mais adéputé ti lo laa ayeke première force politique na RCA, ils étaient 15 députés. Alors que a-URCA so ani 12, ambeni ayeke na ni 11, ambeni. C'était ça. Voyez-vous, c'est ça l'application de la loi. Bon, maintenant, oh, apayer azo si ala gue atambula ti fa. Mais azo so ayeke tambula so, Centrafricains, ma mbi bien. Azo so ayeke tambula na ya ti a 16 préfectures, ou e rectifier 20 préfectures. Azo so atambula so, est-ce que ambeni azo alondo amu tënë abi ala? Est-ce que ambeni apopulation alondo amu tënë ti bi ala atene non, e ye tambula ti ala so ape, e ye ape? Est-ce que ambeni azo alondo amu tënë ti bi ala? Non. Azo alondo amu tënë ti bi ala ape. Ala so aye ape so, ala gue na devant ti ambassade ti Rwanda kâ na France, au lieu ti tene ala gue na devant ti ambassade ti République centrafricaine, ala gue na devant ti ambassade ti Rwanda. So e na Rwanda e signer accord de défense. Ala londo ala gue kâ ti gue ti mama ti Nguandi kâ. Ti gue ti ridiculiser tere ti ala. C'est pas ça la démocratie. Gue na devant ti ambassade ti mo, mo tene non. Parce que ambassade ti mo ayeke kodro ti mo, ayeke territoire ti mo. Mo gue si kâ, mo tene non. Hein? Monsieur l'ambassadeur, mo laa mo représenter gbia ti kodro ge. Mais ye so asara kâ so ayeke bien ape, ala sara manifestation na devant ti ambassade ti ala. Ala pika kate ti ala, atene baa ambassade ti ala, baa drapeau ti kodro ti ala laa, battant pavillon na le ti nduzu. Mais ala yeke sara manifestation devant ti ambassade ti ala si ahinga. Hein? Tongana ngonzo agbu aFrançais na Bangui ge, fade ala gue ti sara manifestation devant ti ambassade ti Allemagne, hein? Ala gue ti sara manifestation na devant ti ambassade ti ala, ala tene mbeni la loi so asigi kâ na la France, ce n'est pas bien pour le peuple. Ala gue ti manifester, fade ala yeke sara mémorandum, ayeke mu na ambassadeur ni, titene ambassadeur ni atokua na ministre affaires étrangères kâ, si ministre affaires étrangères aporter ni na conseil des ministres na la France. Bon, so ala gue na devant ti ambassade ti Rwanda so, tongana ala mu na lo mbeti, fade mbeti ni kâ so lo yeke tokua na zo wa? Hein? Mbeti ni lo yeke tokua na zo wa? Lo yeke tokua kâ na Kagame titene Kagame atene bon, conseil des ministres, allez amilitaire ti e, ala kiri ahon. Hein? Bon, azo so aga titene asara commerce ge, ala yeke wande, il faut ala quitter kodro ni. Hein? Parce que trois rigolos ague asi kâ atene ague asara manifestation. C'est honteux. Ni laa mbi tene azo so atambula lani so, zo abi ala na tënë ape. Azo atambula na ya ti démocratie, na ya ti paix, na ya ti Bangui, même dans les contrées les plus difficiles, azo atambula daa. Hein? Ni laa mbi ga ti tene na ala. Bon. Numéro 2, Maître Tiangaye, e na mo. Maître Tiangaye, mbi yeke grand frère ti mo na âge. Mo zo hinga mbeti ngangu. Mo kue mo hinga mbi kue mbi zo hinga mbeti ngangu. Mo na Ziguélé, na moment so ala yeke sara étude ti droit ti ala, na alycée ala yeke alittéraire. Mbi grand frère ti ala, mbi ti mbi na lycée Boganda. Hein? Fade mbi tene na mo, mbi respecter mo Maître Tiangaye ngangu ndali ti ye use. Hein? Ndali ti ye use. Premier ye so mbi respecter mo mingi ndani, parce que mo yeke pratiquant ti arts martiaux. Azo so kue apratiquer art martial, ala yeke homme d'honneur. Hein? E yeke na loge ti e, mo kue mo hinga. E azo so e sara arts martiaux. Ayeke gi ti tiri acoup de poing ape. Il y a la partie spirituelle, il y a la partie spiritualité. Hein? So mo hinga. Mo yeke samouraï. Mo apprendre kung fu. Hein? Mbi rafraîchir mémoire mo déjà mo hinga awe. Maître ti mo, Kazangoy, 4e dan. Mbi tene na mo so, ça c'est 1974, 1975. Hein? Mo na aMataki, li ti ala ayeke gbani, une cinquantaine de personnes. So ala yeke sara entraînement na stade BB. Maître ti ala ayeke Kazangoy. Mbi yeke ceinture noire ti karaté, et puis mbi sara Viet Vo Dao, kung fu aussi. Dojo ti mbi ayeke na lycée Boganda. Mbi laa mbi yeke entraîner mingi azo so ayeke na mbage ti Boy-Rabe. Ala yeke sara entraînement. Mbi oko, mbi yu kimono ti mbi, mbi descendre na stade BB vers les 18h30, 19h. Ndo avoko. Mbi gue mbi défier ala. Maître ti ala na mo na azo so tout. E na maître ni e tene tënë na yanga ti japonais. So mbi mu ordre mbi tene zo kue aduti. Seiza. Os. Ala kue aduti. Maître ni ayeke Congo démocratique, Zaïrois, Kazangoy. Mbi tene ambeni apratique so lo yeke fa na azo ge so ayeke lege ni ape. Mo ma awe. E papa, mbi, façon mbi tene ala londo. Kere so. Zo kue alondo. Os. Mbi quitté, mbi zia ala. Deux semaines plus tard, passage ti examen ti ala ayeke na lakue nga ndo ti maître Kazangoy. Mbi laa mbi gue si mbi passé na ala examen. Baa na ndo so mbi mu mo kota respect ti oko ni laa. Ti use ni, e wara kota tënë. Mbi na mbeni ancien ministre ti télécommunication na ancien ministre ti finance, amu e ague na e na ngbanga titene akanga e tënë li ti osio na mbeni munzu français, atene détournement de deniers publics ti 7 milliards. Ague ngbii, ala sara commission rogatoire gba ngbii, atene ayeke gi 50 millions. Ala mu munzu so akanga lo na Ngaragba. Mo ma awe? Tene na mo. Mbi ke ti mu avocat. Mbi tene mbi mu avocat ape. Avocat ti ministre ti finance ni ayeke maître Mourouba. Mo ma. Avocat ti ministre ti télécommunication, parce que mbi ministre ti agriculture, ayeke mo Tiangaye. Mais au fait, mo yeke avocat ti mbi na ti ministre ti télécommunication ni. Mo ma. Parce que mbi ye titene mbi sara ngonzo na be ti Bozize titene mbi afficher mo ape. C'est ça. Parce que i na mo na Bozize laa ayeke a-ennemi. Ennemi, ayeke même adversaire ape. Ennemi, et je vais expliquer. Mais mo laa mo yeke avocat, mbi laa mbi yeke payer ahonoraire ni à travers le ministre des Télécoms. Et puis avocat ti munzu ni so ayeke maître Mboli Ngumba. Lo hinga munzu ni so bien. Baa ala laa, ala so actuellement laa atene tënë so. Mbi mu respect na ala, même Mboli Ngumba, je l'ai toujours respecté. Et il le sait. J'ai beaucoup, beaucoup d'admiration pour ce jeune-là. Il a de l'avenir, s'il change un peu de langage. Mbi respecter mo ge. Parce que mo défendre dossier ti ngangu jusqu'à e gue wara non-lieu. So azo ayeke tene tënë kirikiri. Oh, mbi nzi nginza. Mo hinga. Parce que lani mo ga premier ministre ti Djotodia, asara iri ti mbi, azia iri ti da ti gue na kanga, aye kirikiri so, ça n'a pas abouti. Parce que mo hinga mo tene mbi ayeke zo ti nzi ape. Puisque tu as le dossier en main. Et mo yeke na résultat ti audit ti Mekassoua. J'ai aussi ce résultat. Et par respect des instructions de justice, mbi sigi na ni ape. Mais asara 10 ans laso. Parce que lani ayeke 2012, on est en 2022, ça fait 10 ans. Donc, c'est prescrit. J'ai vu mon avocat, il m'a dit, je peux publier. Et donc, dans les jours à venir, je vais publier ce fameux audit de Mekassoua pour la manifestation de la vérité, pour que le peuple centrafricain voie comment est-ce qu'on peut manipuler les informations pour jeter du discrédit sur les dignes enfants de la patrie. Ah, lo nzi, lo kinda Socatel, lo nzi nginza ti agriculture, lo yeke patron ti Gateway. Voilà. L'avocat du Gateway, c'est Maître Mboli Ngumba. L'avocat des inculpés, Ngouandjika, et l'autre ministre des Télécoms, voilà, je me permets de ne pas citer son nom ici, c'est vous, Maître Tiangaye. Vous nous avez aidés. Voilà. Baa vérité ni laa. Deux choses so mbi respecter mo laa. Ngangu, et c'est un respect à vie. Mo ma. Mais dans le cadre politique, mo baa pasi ngangu mingi. Na gbe ti Bozize, afa mo fango kue. Ça, tu le sais. Ala fa mo, afa mo. Ague afa garde corps ti mo. Wala iri lo Yango Kapita, wala je sais pas, iri lo agressé. Ala pika lo ngombe, afa lo. Sauvagement. Ngonzo agbu mo. Parce que mo yeke samouraï. Parce que mo zo so mo pratiquer arts martiaux. Mo yeke tongana mbi. Mbeto ape ti gbu mo ape. Mo londo na yanga da ti mo, mo yu tenue de combat. Même si ayeke kimono ape, mais tenue so lani mo yu si mo gue na palais. Na ya ti palais kâ mo iri, mo tene Bozizé aga afâ mo. Tu étais au palais là-bas. Et j'ai dit, voilà le samouraï. Laso mbi tene na mo, et puis mbi tene na peuple ama. Aye ti fâ mo. Lorsque mbi baa mo na azo ti COD 2020, CPC, ala Bozizé agbo tere ayo so, mbi tene, oh Seigneur, tu es puissant. Mo rétablir mbeni liaison divine titene Bozizé na Tiangaye ala gboto ti maboko ayoro tere. Mo sara élection ti gango député deux fois. Ala tomba mo. Atomba mo. Atomba mo. Zi mo na ya ni. Aye titene voix ti mo ahon na assemblée ape. Et jusqu'à laso voix ti mo ahon na assemblée ape. Azo ake mo. Parce que atënë so azo atene na ndö ti mo ague ngbii, même ayeke vene, ayeke fake, ayeke taa tënë. Mo sara nyen, mo sara nyen? Zéro. Mo baa, mo tenter na élection ti 2020, 2021. Mo wara zéro. Mo tenter na Boy-Rabe titene mo ga député ti Boy-Rabe. Mo wara zéro. Zéro, hein. Je dis zéro. Même une voix azo avoter mo ape. Mo wara zéro face na akete amolenge tongana Yandoka, voilà. Lo ti Gobongo ka, ala ayeke URCA. Titene mbi tene na ala, à Boy-Rabe, nous sommes dans l'opposition, hein. Ça, vous, vous l'oubliez, hein? I na aprésident so, à Boy-Rabe là, nous sommes dans l'opposition. Parce que ayeke député ti opposition, hein? Député ti Boy-Rabe, c'est quelqu'un de l'URCA. Lo yeke na ya ti opposition, ça veut dire que notre quartier est dans l'opposition. Nous, on l'accepte. E tomba ala ape. Même si ala yeke ga na intercession titene ala tene mbeni nzoni tene ma, ala yeke ga ape parce qu'ils sont dans l'opposition. C'est timidement que lo ti parti ITA, maintenant je sais pas s'il a un pied qui glisse dans la majorité, ben il vient, lo yeke sara ambeni akete aye. Nous, on regarde, on apprécie. Parce que nous sommes dans l'opposition, bien étant au pouvoir dans notre circonscription de Boy-Rabe. Et ça, personne ne le sait. Moi, je vous le dis aujourd'hui. C'est ça la politique, c'est ça la démocratie. Amalmené mo. Mo ga mbeni non grata en politique. Et dernièrement, azo ti parti ti mo, une cinquantaine, ala démissionné, ala démissionné en bloc. Ala sara mbeti na ya ti aréseaux sociaux, tout ça, ala zia iri ti ala daa. Hein? Je dis la vérité aux Centrafricains. Hein? Ngonzo asara mo, mo déposer plainte contre ala. Mo déposer plainte contre ala na tribunal. Hein? Mo déposer plainte. Mo gue na ala devant ti huissier wala devant ti nyen. Mo tene ala so kue ala ke mo so, tënë so ala sara na le ti ajournée so ayeke vene. Il faut ala gue ala fa acarte d'adhésion ti ala. Il faut ala gue afa carte d'adhésion ti ala. Titene tongana ala yeke na carte d'adhésion ape, mo yeke poursuivre ala un peu plus loin. Ça, les Centrafricains ne savent pas. Et moi, je le dis aujourd'hui. Hein? Je te tutoie parce que tu es mon frère. Et nous sommes dans une loge. Même loge maçonnique martiale. Hein? Parce que tu es un homme d'honneur, tu es un combattant. Tu connais le secret de Sanel Goroshi. Tu connais ce secret. Parce que je t'ai vu au palais. Tu es venu, tu as bravé toutes les défenses, la sécurité, machin. Mo traversé sécurité présidentielle, mo li na ya ti palais ka. Tu as défié Bozizé, tu as dit, tu sors, viens me tuer. C'est parce que tu connais le secret de Sanel Goroshi. Et je te le dis aujourd'hui. Mais mo déposer plainte contre azo so maintenant là. Non, mo hinga ala ape, ala yeke na carte d'adhérent ape, ala yeke inscrit na ya ti ti mo ape. Mais dis donc. Mais dis donc. C'est moi qui ai calmé le jeu, je te le dis aujourd'hui. C'est moi qui ai calmé le jeu. Parce que ayeke afamille. E na ala kue na aboyaka so kue ayeke afamille. Ala mu adossier ti salir mo. Adossier so si ala yeke areprésentant ti mo na ya ti abureau de vote, mo laa mo signé. Même si ala yeke na carte d'adhérent ape, mais ils étaient tes représentants dedans. Ala yeke azo so ala yeke na ya ti comité ti soutien ti mo. Mbeni oko ayeke même candidat ti parti ti mo. Mbeni oko ayeke ancien directeur de campagne ti mo. Mo hunda ala mo tene il faut ala fa carte. Et ça s'est arrêté là. Et je suis heureux que ça s'est arrêté là. Je te le dis aujourd'hui, ces enfants ont créé un parti politique, hein. Ala créé parti politique. Fadeso, ala yeke, voilà. En 2016, qu'est-ce qui s'est passé? Tu étais dans la majorité. Ton parti était dans la majorité, mon frère. Mon frère en art martial, tu étais dans la majorité. Hein? On t'avait donné quoi? Touadéra t'avait donné quoi? Un ministère. Ministère juteux. Les télécommunications. J'en sais quelque chose. Amu ni na mo. Amu na Ziguélé affaires étrangères. Amu na Ziguélé jeunesse et sport. Gbata président ti conseil d'administration. Gi azo ti Ziguélé. Kota azo so ayeke na ya ti haute fonction publique. Ayeke azo ti Ziguélé. Hein? C'était le butin de guerre. Part ti ala amu na ala so, part ti gâteau. Costaud. Tu as donné les télécoms. Tu avais un député, il s'appelle Justin Gourna-Zacko. Hein? Mbeni ngangu zo ti télécommunication, c'est lui qui est ministre depuis 6 ans aujourd'hui. Lo yeke na ya ti parti ti mo lani. Angba amu lo, apropulsé lo ministre des télécommunications. Hein? Et puis, mo désigné mbeni zo, azia lo lo ga directeur général ti ART. Hein? Directeur général ti ART. Na ya ni ka so, azo so mingi ayeke sara kua, achauffeur na ya ni so, ayeke azo ti parti ti mo. Quelqu'un dit quelque chose? Et qu'est-ce qu'on t'a donné à l'ART? Hein? ART ayeke mbeni structure publique, ayeke office public. État ayeke na avocat ti État. Mo yeke avocat ti État lani ape. Mo yeke avocat ti État ape. Hein? Mais on a fermé les yeux parce que tu es de la majorité. On t'a pris pour te donner le poste d'avocat de l'ART. Et on te payait les émoluments de 5 millions. 5 millions de francs CFA par mois. Quel Centrafricain qui gagne ça? Même le président. Hunda Samba-Panza, hunda Djotodia, hunda Nguendet. Ala so aduti président so, hunda Bozizé. Le salaire d'un président ne dépasse pas 3 millions en Centrafrique. Ala gue na azo ti ONI. Ague amu abaa bulletin de paie intrinsèque ti président de la République. Hein? Toi, tu avais 5 millions. 5 millions so ART ayeke payer mo. 5 millions par mois. Mo gagné même mo hon DG ni. Et tu en as profité pour signer un contrat. Et voilà. Mais il y avait l'avocat de l'État qui végétait. Avocat ti État so, ala yeke défendre ye ti État so. Bango le ti nginza tongaso ayeke ape. Hein? Mais amu na mo un poste juteux. Amu na mo, en plus ti kua ti mo so mo sara avocat nde, tu as 5 millions. Tu faisais des voyages pour aller défendre le dossier, défendre l'ART face aux injonctions des opérateurs. Au Sénégal, je ne sais pas, Dakar, tout ça là, sur les frais de l'ART. Parfois, par mois, ça dépassait dans les 7, 8 millions. Quelqu'un dit quelque chose? Mais le jour où les jeunes ont commencé à dire non, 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 et qu'on a coupé le cordon ombilical, on a fermé hermétiquement les robinets, parce qu'on commençait à dire, ah, ça, c'est un détournement déguisé. On pouvait commencer à accuser l'exécutif pour favoriser. Amen, Sister Angola. Amen. Amen. Au revoir. Allez, bonne nuit.